Tembak, woi. Tembak, tembak kami. Tolong, tolong, ini. Bak kau, bak kau, woi. Turun, turun. Cek, cek, cek. Main dulu lah. Main dulu kodong. Woi. Ngapa mi? Main dulu lah. Apa ini mengganggu sekali, Mas Bro? Ngapa mi ini? Iya, gimana? Oi. Main dulu. Tarik mapeng ku lantu. Ngapa? Tidak ada saya HP-ku kodong. Oi, ayo pindah deh. Ada pengganggu. Ayo pindah maki deh. Ayo deh. Ngapa mi tidak ada? Ini kau, mengganggu sekali. Kenapa mi yang ada HP-nya? Huh, kapan tompi itu baru ada HP-ku saya kodong. Mengganggu apa sekarang ya? Oke, bilang aja dulu. Ih, paganggu ini, sumpah ini, sekarang. Wih, tena minjem, Mas Bro. Iyo, tena mi. Sampai lama kau. Kiri, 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 kiri. Kanan, sapage. Sapage. Bisa mau kau ajar kau? Siapa yang ajar ko, kau? Kau. Batena naik besir. Iya tawwa? Iya tawwa, iya tawwa. Saya yang ngajar ki. Iyo. Iya tawwa, iya tawwa. Ya astaga, gane ki dia. Kukira saya tidak ada mi. Iyo. Mba deh lampa deh. Ngapa ganggu pun sih, nabi paganggu, mba. Lumayan ini, ah. Banyak, bisa kena umroh itu. Iya. Ih, weh. Lagi saya sana. Ih. Kenapa itu, Guru? Kayak dibumbing sama temanna. Iya, kasihanku kodong. Ayo beng, ke sana beng lihat deh. Bro, kenapa ini? Ah, temangku, tidak ada mi HP, nacuekin ma. Ih, kodong. Itu mi sekarang anak-anak milenial kali. Kalau ada mi HP-na, nalupa mi temanna kodong yang tidak ada HP-na. Jadi di mana mi temanta itu? Ndak tahu mi ya. Pergi mungkin. Ada tadi. Itu mana ya, Dik? Oh iya. Tambahi. Ada tonji uangku iya, tapi mau beli obat kuat. Obat kuat apa? Obat kuat Fortis. Nih, tambahin, Pak. Jadi pakai dulu ni beli HP, man. Iya, kasihan tuh. Iya, ayo, Pak. Mas Bro, pergi dulu mengamen, nah. Oh, iya, saudara. Pergi dulu, sini, di sini. Oh, oke, oke, saudara. Mana ini yang mau COD? Nggak mana? Bro. Bro. Ya, sudah lama. Kita yang jual obat kuat? Obat kuat apa? Obat kuat Fortis. Kukira mau jadi apa? Iya tahu. Sembarang tong. Maklumi itu temanku kodong. Ejakulasi dini. Oh, dia main fisik, nah. Jadi mau jadi beli HP gitu? Iya. Jadi lengkap ji ini? Lengkap. WC dalam. Iya. Kau jadi-jadi terus, bayar mi cepat. Tapi aman ji ini di? Apa iya? Sorry, sorry, bro. Sembarangan lagi. Jadi baru. Santai lagi, bercanda ya, bos. Bye, bye. Makasih, Pendi. Iya, iya. Taruh. Bagusna tuh, ada murah-murah di Facebook, di. Iya. Beli online, ah. Rezekina itu anak, di. Kasih itu Mas Bro, dan. Mudah-mudahan nasuka ji. Oh, sorry. Kira Enggak jauh. Masih ada perasaan. Ada ini mau saya kasihkan. Apa itu, saudara? Ini. Apa itu? Apa, saudara? Serius, kira jangka memang. Iya, gaji kita ini. Terima mi itu, bro, supaya bisa ko kumpul-kumpul sama temanmu. Alhamdulillah. Makasih banyak, saudara. Semoga bermanfaat ki nah. Iya. Makasih. Supaya tidak naanu mau lagi teman-temanta. Iya, iya. Ayo, pain, nah. Iya, iya. Alhamdulillah, ada tong mi HP-ku. Ya, ya, bantu, cuk, bantu, cuk. Di atas rumah, di atas rumah, di atas rumah. Iya, ya. Kere, kere, kere? Di atas rumah, cuk. Gedung, gedung. Arah 82, arah 82. Iyo, cepat mi. Di atas rumah, iya, kere? Arah 80, 82,3. Tuh, HP baru tuh. Menang e? Menang, bro. Huh. Kape jingkin di paling. Tapi paling heboh.